Shinami kan mashikuna, alli chishiguta charipaychi, ñami wayramanpash llukshishpa katinajupanchi kay en vivopi, ñukanchipa mashi Carmelita, alli chishiguta charipay, alli shamushka kapay, nachu? Yupaychani mashi Humberto, alli chishiguta charipaychi mashigukuna, ari, manalla, manalla, kunanka ña kay lunes awaki punllapi kutinpash kikinkunawan pakta katipanchi ñukanchi Kawsay Uyariwan, shinaka minkachiwaychi mashikuna. Shinami kan mashikuna, shinaka ñukanchipash kay awaki punllagupika ashtawankarin ña muskuy jawa rimarishpa katigripanchi, ari, kikinkuna tapunkapa munashpapash ñapash, ñapash killkamupaychi nishpami convidapanchi, ari, kay en vivoman, mana kashpaka ña, ari, ña wakin tapushkagukunatapash kutichishpa chaykamanpa ña katigripanchi, nachu? Mashi Carmelita, kunan pakarinkapaka imatata muskushkanki, nachu yuyarinkiman? Imapash ninan, imashani importante? Mana mashigu, mana muskuparkanichu kunanka. Puñuytapacha puñushkanki. Puñuytapacha puñupashkani, nachu? Kay yalishka punllakunapika kati, kati pakarinajurkanchika ruranakunawan na paktashpa, nachu? Chayka ña kunanka samapashkani mashigu, mana muskushkanichu. Hey, sumak pachami kan, ari, ña. Ari, samashka, nachu, sumakmi kan. Wakinpika ña imagutapash muskurin, wakinpika ña kuti rumishta. Ari, chaypi puñuytapacha puñurin, na muskurinchu, nachu, mashikuna? Chaypa contratashkashna, ari, chay, ari, puñunkapa ña pagay tukushkashna, nachu? Ari, mashikuna, shinapash ña ñukanchipash, ari, wakin mashigukuna tapushpapash katinajuparka, chaykunata kutichishpa katigripanchi. Ari, ñukanchi mashigukuna tapunajuparka, ari, kuchi wiwaguta muskushka ninajurka, nachu? Shina kashpaka kaypipash riksichipanchi. Ari, kuchita muskushpaka ña imagutapash brujunajukpi, imatapash nali rurajukpi kan, nachu, mashigukuna? Shinapash ñukanchika kaypi Wiñay Kawsay kamullagupi killkakatishpa katinajupanchi, nachu? Kuchika mana ali samaytami ashtawankari charipan. Chaymantami kay kawsaypipash ña ima wiwakunapash mapallakuna kashpaka, ari, muskuypika chaymi nali kan, nachu? Ña alilla, sumaklla, achiklla, limpio nipanchi, nachu? Shina kashpakari alimi kapan. El chancho tiene connotación de suciedad. Soñar chancho es porque algún enemigo está haciendo maldades para destruirle. Shinami kapan mashi, mashi Carmelita, chay jawa kikin imata yuyapanki? Ari, mashigukuna, shinami ña nin, nachu? Imapash nalikunata pipash katichijukpi, yuyajukpi, rurajukpimi shina muskurin nin. Shinapash ña mashi Humberto ashaguta yalilla riksichishpa kajurka, nachu? Mapagukuna kashpami na ali nishpa, nachu? Ari, kuchi tsalalla, kuchi turu japak, mapa, mapa, paypa ishpakunallawanta sangurishka kuchita, ima na takarinay, manchanay shina rikuriju kuchita muskushpaka, ari, nalimi kan, nachu? Chayka nalikuna. Shinapash kachun, juyaylla kuchi, ashta wira, wira kuchi, jari, jari, sumakta, ari, ashta armashkashna kuchigukuna tiyan, nachu? Shinakunata muskushpaka, chayka ña kutin ali kan, kullki kan, nachu, mashigukuna? Chaymantami, nachu, imashina nin, wawagukunata ahorrankapa ima ña ahorranki nishpa tandachinki, wakaychinki nishpaka kuchiguta kun, nachu? ¿Dónde está tu chanchito? ninajun, nachu? Ari, chayka kuchiguka imashina kawsakpipash shinallata rikurin, nachu? Kuchigukunaka imashina paykunapika na ganayta yapa ganarinchu. Shinapash tandachitami tandachin payka. Mikushpa, mikushpa tandachin, ña mashnata mikuchishka shinagutallata cuenta japirin, tandachishpalla churashka shina rikurin, nachu? Chaymantami chanchito nin, nachu, mashigukuna? Shinaka chayka kullkimi kan, ali kashpaka. Mana, mana rikunay, llakinay, manchanay, ashnaju kashpaka, nalichu kan, mashikuna. Sumakmi kan, yupaychanchi mashi Carmelita, ashtawankari ña riksichishpapash katijushkamanta. Ari, kaypi kikinkunaman yuyachigripanchi, ñukanchipash ña tapukpi kutichipanchi, nachu, mashikuna? Kaypimi wakinpika ña muskupashkankichi, ñukanchipash muskupashkanchi, shinapash wakin muskuykunaka contrario kan, nachu? Ari, wakinpika nishpalla, kaypi wakin mashikunapash ña ninajuparka. Ari, muskupashkani nijuparkami, ashtawankari ña asijushpa. Mashi Carmelitaka nachu muskushkanki asijushpa, ashta sumakta ajaypampa asijushpa nachu muskushkanki? Ari, mashigukuna, wakinpika ñuka kusa wakinpika rikchachinata yachan, imashkata, imatata shinapacha asinki nin, nachu? Chaypika imapashmari rikurin, shinapika ninan asinayay imakunatapish rikujushpama muskujurin, nachu, mashigukuna? Chaytaka muskupashkanimi. Rikuy, ña kaypipash riksichipanchi, ashtawankari, nachu? Ña asijushpa, mishu shimipika sonriendo o riendo a carcajadas nipanchi, nachu? Asijushkata muskushpaka chayka ña llaki kawsayta rikunkapami kan, nachu? Wakinpimankari imamantapash, ima nishpallapash ñapash wakankapa, nachu? Chayka ña kaypipash wakana kakpi shina muskurin nishpami riksichipanchi. Soñar riendo significa tristeza o que va a llorar por algún motivo, mashis. Ari, kaytaka uyapashkankichu, mashi Carmelita? Ari, mashigukuna, ari, shinami, na yapa imapash sumaklla paktarina kan. Imagutapish ña rurashun yashpa, chay punllakuna paktachina kajushkagukuna mana sumaklla paktarin, o mana kashpaka ashtawankarin shukman imashina yalik shina kan, nachu? Ña wakinpika nirin, kaytaka ashta ña kashna rurashun, shina rurashun, ña paktankalla yajushka jawara, chayka tukuy sakirishpa shuk tigran, nachu, mashikuna? Chayka, ari, wakinpika fiñari, ashata llakiyay, tukuypish tukuyta usharin. Chaykunapa muskurinka asi asi, ashta ninan kushi kushi kashpaka, mashigukuna. Shinami kan, mashikuna. Ari, yupaychapanchi yarichishkamanta, nachu? Mashi Carmelita, ari, kikinka uyapashkanki, mana kashpaka muskupashkanki llamata muskuy. Ari, allipachu kan, mana allipachu kan? Imapata uyapashkanki, mashi Carmelita? Ari, mashigukuna, llama muskuyka chaypacha kan, nachu? Llamata muskushpaka ninanta llamayankapa nin, nachu? Rikuy. Ari, imaguta kashpapash ñapash shina kashkata ali yachashka jawa na rurarin o na yuyaririn, ña chaymantalla imatapash kishpichirin. Ña paktachina kashkatapish yachashka jawa, pero chay ratopi kunkarkani nirin wakinpika. Ari, shina, shinasha yarkani. Ari, ari. Shina yaritakari yashkama karkani. Ari. Shinamari shina. O mana kashpaka na yashkapi umachi tukurin. Ari, ashta shina, shinatash na nin, nachu? Ali yachashka jawa, chaytaka shina ninmari, na chaytaka ari ninachu ninmari, yashkapish, yachashkapish jawa umachi tukurin, nachu, mashikuna? Chaylla llamayarin, nachu? Ñapash ña umachi tukushpaka imatapash ima kichuy tukuna kashpapash ña shuk apanka imatapish shinashpa, nachu? Mishan. Ari, mishan, mashigukuna. Imaguta kashpapash ña rurana kashkatapish makimanta kishpichishpa shina kullurin, nachu? Ña chayka llamaka milmatapashma charin, mashikuna. Ari. Chay milmapashma rikunata charin. Chayka kulluchinkapa kan, shinapash. Shinapacha kan. Llamayashpa kullunkapa kan, na yankata kullunkapa. Shuk shimipi nishpaka muspayashpa kullurin, nachu, mashikuna? Ari, mashikuna, wakin mashikunapash ña shina riksishpa katipan. Ari, ña llamaguta muskushpa, mana kashpaka llama milmagutami muskushpapash, ari, imatashi kullukrini, kunan punllaka na kakrinchu nishpa nin, nachu? Mana kashpaka ña imatapash paktachikrijushpapash, kunanka na rikrinichu. Hatuna kakpipash na rikrinichu, llamata muskurkani nin. Ari, shinashpaka ña sakirinlla, nachu? Chaytaka ñukanchik ayllupi rikushkanchik. Ari, mashigukuna, shinami kan, nachu? Chayka llamayayka umay tukuypacha kan, mashikuna. Umay tukushpa kullunkapa, nachu? Shinami kan, mashikuna, yupaychanchik paktalla paktalla katinajushkamanta. Pachakunapi rikushpapash 2 pacha chishi, ari, 17 uchilla pachakunawan ña charishpa katinajupanchik. Ari, 2 de la tarde con 17 minutos. Ari, kaypipash ña tapushkagukunata kutichishpa katinajupanchik. Yupaychanchik ñukanchikwan paktalla paktalla katinajushkamanta. Mashi Carmelita, yalishka punchakunapi, kanchari mashigu, imatachari tapujukta ña willajuwarkanki. Chaytaka ñachu kutichiparkanchik? Mana. Kutichishpaka sakiripanchichu yarirka. Ima, mashi, ima hawata karka? Na, mana yuyarinichu chaytapash. Ari, ari, tapujurkami, shinaka ña katipa charishun nirkanchik. Ari. Pero shinapash mana kallparianakushpa kunkapashkanchik, ari. Shinami kan, mashikuna, shina kashpaka ña. Ari, kaypi ña riksishpa katikripanchik mashi Carmelitawan yuyarishpa, nachu? Ari, mashi Carmelita, yawarta muskuyka imata kan? Allipachu kan, mana allipachu kan nishpapash tapunajupan. Mana, mashigukuna, yawarta muskushpaka pingay tukunkapa kan, nachu, mashikuna? Imagupipash, imapash mana ruranalla kashkatarachu rurarin, o imatapash pingay tukurinka ninanta, nachu? Chaypa kan yawarta muskuyka, mashikuna. Pingayta pasankapa nin. Pingay yalinkapa. Pingay yalinkapa, nachu? Ari, nishpalla. Ari, allipash rijusha, nachu? Wayra ninanta shamushpa ima anakuta yanka hawata mantanachin, gentepi mantanachikpika pingay tukuy yari, nachu, mashigukuna? Ari, wakinpika ninchik, nachu? Ñawita killpawarkami, chayka ñuka como na rikurka na pinganayanchu. Shinapash kachun, yuyaypi shamun, nachu, ima haykamantata pingay tukurin. O wakinpika nayashkapi, nachu, mashitaka, nachu, shina pasan, chaypash shinan, nachu? Ima? Imatapash alli rimajushpa kakpira, na shinan, shinapash wakinpigu shinarin, nachu? O imaguta mikushpandi ima kashpa, ima kashpa, muyundi langarin, haykamantata shukarin, nachu? O rimajushpa, ñukanchik tukallawanta ninanta shukarin. Chayka pingay tukurin gentepi chay yalikpika, nachu? Shina imakunapipish pingay tukunkapa kan, mashigukuna. Chayka chayta yuyaypika na tukun, nachu? Yawarka pingay tukuymi kan, mashikuna. Sumak pacha, mashikuna, kaypi yuyachirkankichik ashtawankari mashi Carmelita rimarijushpa. Ari, yalishka punllapi, nachu, wacha punllapi hatun yachana wasiman ashalaguta kimirishpa kakpi, ari, shuk mashigu kimirimun, nachu? Ashta allipacha, maymanta rinki yari, imashchari ñukataka ña piñarinshna, nachu? Chayman rishun nirkanika, kaymara purikushkankika nin. Ashta tigrarishpa rikunika, ima, pita kapanki nishpa. Ari, chaypika ninanta puka puka tukun, nachu? Chayka rimbash wakinpika expresión kay mishu shimipika tiyan, "trágame tierra". Ari, allpapi washukushpa yarin. Chayta ashtawankari ña rikuparkani, "Kishpichiway", ninka, "kishpichiway". "Na, mashigu, ama llakirichu", nini. Ñuka kusashnapacha tukuy imasha kashkata. Ari, ña tukuy tukuy imashina kashkatami kikinpash churakushka kashkanki nin. Chaymi ashtawankari ñuka uchalla ña rikurikpikarin, ña tapuypash ña piñashpapash ña kani nijurka, nachu? Chayka ninanta asinayarka. Ari, na asishpa upalla ña rikushpalla kani, ña pay rishkapika ña ukuma yaykushpaka ninanta asini, nachu? Chaypash chayta ima muskurianka, nachu? Ari, nachu, mashigukuna? Ari, pingay tukun yari, nachu? Chayka, nachu, kayna wata Jatsumamari rinchik. Ña. Chayka kay kilómetro 25ma rirkanchik kay Jatsuma. Chaypika pallajukpika, kashna ladogupika shuk tiaguka chaypi paypish pallajunka. Ña. Chayka tiyuguka kashnataka ña ashta paypish hapishpandi ña, ashta ña kimiriklla shina ñukanchikpish hapinajunchik chaypi. Chayka imashna nirka, tiagu alzarishpa rikushpaka, "Mijito, shamurkankichari", ninka. Chayka tiyuka shina rikushpaka, "Ari, karaway". Tiaguka ashta wañukshnami yuyachin yarka. Payka kusaka wasipi sakirikpi shamushka yari. Achita pallana, shinapira kusaka kimirikshna pallajushka ninka. Chayka paypak kusa yashpa shina nijushka. Chayka shukka shina kutichin. Ninanta asinchi, nachu? Shina yalinllami, nachu? Yalin pasanllami, mashigukuna. Sumak pachami kan, yupaychanchik kaypika asishpandi, ama llakilla kachun, kikinkuna yuyarishpandi, yuyarinajunkami, nachu? Mayjan mashika, ari chayta pasarkani, shina yuyarkani, ari shina yalirkani nishpapash ña. Tawka mashikunami killkamushpapash katinajupan. Mashi Carmelita, imagutapash nigrijuparkanki chaypi? Ana, wawakunapish shina yalin nishpa nijurkani, nachu. Wawakunaka, nachu, kashna kimirishpa shayarishpamari ñukataka rigrata japin. Shina makita yalichishpa shayarin. Uchilla wawagu makitaka vichay shina makita kay mangas ukutaka makitaka kachawajunlla. Uchillagu kanka kutin imata nisha sakishpa shayajunaka rikushka. Rigra ukukamaka chayan makika. Chaypi imashi ashinayaypika shina tigrashpa rikukpika chayman ñawita rikushpaka ashta puka puka tukushpaka wakaytara wakapan uchilla wawaka. Imashkata nikpika mami nishpaka kaparishpa kalpan. Manchachishkanki, nachu, shinapash ña. Pinkay tukurianka, nachu. Tal vez muskurianka imanmi, nachu. Ninanta pinkay tukun, mama kashunpi shayajushka. Rikuy. Shinami kan mashikuna, kaypipash ña ñukanchipa mashigukuna tapushpapash katinajupan. Ari, Luis Morales mashi, imanalla, alli chishiguta charipay, ari. ¿Qué significa soñar que estoy haciendo un hueco con pala en el patio de mi casa? Ashtawankarin ña allajun, nachu? Chayka allipachu kan, mana allipachu kan, imata yuyapanki mashi Carmelita? Ari, mashigu, utujukunata allajushpaka mana yapa allipachu kan, nachu? Ari, chaypika irkiyaykuna tiyanlla, hasta wañuykunakamanpish uyarinalla kan kimiklla ayllupi, nachu mashikuna? Chaymanta kaykunataka muskuchin, wakinpi imanka, imashina ashaguta irkillallayman kakpika uchalla ña rikushpa katichun kaykunataka yuyaypi churan, nachu. Wakinpi runakunapima ñukanchik ashtawankarin, nachu, imagutapash, jilluguta jatujun nikpirka, maski fiashpantipish kalpanchilla, nachu. Ari. Kutin ashata nanajunmi nikpika, ajay, yalinkaman nishkanchik. Ñukanchillatapish yalinka chari, yalinka chari yuyashpaka purinajunchilla. Ña na ushashpapacha rinchi, wakinpika nin ucha apamunkimanka, salvaymanmi karkanchi nin, nachu, o kishpichiman karkanchi nin. Chayka, chaykunamanta yuyaypi kana tukun, mashigukuna, kay utujuta allajuy, wasi patiopi allajuykunaka nanaykuna japin, kimirialla ayllukuna iman chinkarikta uyankapimanpish kanllami, nachu. Sumak pachami kan mashikuna, yupaychanchi mashi Carmelita ashtawankarin ña yuyachishkamanta. Ñukanchipa mashi María Males, pay mashigupash killkamujupan, nachu. Ayúdeme, ¿qué significa soñar cogiendo pescados gruesos entrando a la orilla del río? Ari, mashigukuna, mashi María, ama llakiripaychu, chaypika ali, alipacha muskuy, nachu. Ari, raku pescadota nin, nachu, pijita. Ari, piji, o chalwata. Ari. Ari, chayka raku chalwakunaka alipacha kan. Chalwallatami ali kan, nachu, imashina rikurin yakupi, nachu, marpi, hasta paykunaka yanka imapash chay arrozta ima shitajushkapishnamari hasta timbuyta timbunajun, nachu. Ari, chayka rakupi japijushpaka kullkiguta shina rikuyllatapish rikunkapak kan, mashigukuna. Wakinpika na japitapacha japirin, wakinpika rikunchi ari, o wakinpika japitapish japinchi. Ari, chayka kullkinkapak kan. Sumak pachami kan mashikuna. Kaypipash ñukanchipa mashi Adrián, ari, Adrián Laine killkamujupan. Ari, buenas tardes. ¿Qué significa soñar una mata de ají? Había muchos ají sanos y otros que estaban podridos. Ari, ña uchu yuraguta rikujushpa muskushka, nachu. Ña uchupi rikushpipash ña ali kashka nin, wakinkunaka ña ismushka kan. Kaytaka muskupashkanki, uyapashkanki, kamullapika mana kaytaka charinchichu yanimi. Ari, mashigukuna, kaypika imata kan uchu. Yankata shina rikujushpallaka uchuka, nachu, jaya, jaya, jaya kan. Ari, wakinpika ashta ima wañunatashna jayan, nachu. Ari, mashikuna, kutin imata kan nina, rupachin, nachu. Nina rupa rupa kan. Chayka paypura shinami kan kayka. Ña. Ari, ashaguta nanayarikuna tiyana kakpi shina kan, nachu. Asha piñanajuygukuna tiyana kakpi, piwan kashpapash ashata nanayarishpa na aliman nirikuna tiyana kakpi. Shinapash kutin ña ismushpa kajushpa kakpika, kaykunataka yalishkagukunata nanayarishpa, yalishkakunata ashata imamantapash kutin yarishpa kajuymi kan, mashikuna. Ña, sanokunata rikushpa, ismukunata rikushpaka, nachu. Sumak pachami kan, mashikuna. Por acá también les comentamos que soñar ají es para enojarse o pelearse con alguien, ¿no? Así es que a estar muy atentos por ahí también las personitas que nos están preguntando. Gracias por escribir en el en vivo. Ñukanchipa mashi Francisco Maldonado nipan: "Alli chishi mashi, ñuka muskushkani tawka wawa kultata." Ari, imapash, imashi kan nin, nachu, imashi kan mashigu nin. Wawa kultagukunata muskushpa, ari, kultakunaka imatata ruran, mashigukuna? Imashina paykunaka, imashina ninchi, ashaguta paykunapa kawsaypi rikushpaka, puritami na yapa ucha purin. Mikuytaka alimi mikun, nachu. Chayka, nachu, maymanpi rijukka la paturukushna kanrajunki, apuray ima, uchayman shamuy nin, nachu. Chayka chayta ashata kimichin, nachu, mashigukuna, wakinpika imaguta rurajuy, paktachina kajuy, alimantagu kajun, nachu. Na munashkashna ñapash imallapish kakpika jawalla jaturishpa, jawalla mirashpa, imapish shina kajuy, mana yapa chay katijuy kakpi alimanta kan. Shinapash ña kuti tawkata rikushpaka chaygukunaka ashagu ashagu rishpapash ña tawkallagu kimirishpa katinata riksichin, nachu, mashigukuna. Shinapash kutin wakinkunaka nin, nachu, shina wawa pulluguta ima, kultaguta ima muskushpa imanka wakinpika mancharishkakunata tiyakpimi nin, nachu. Chayka wawa ima irkiyashpa ima kajukpi wawakunaka ashapa mancharinlla, mancharitaka, nachu. Shinagukunapimi wakinpika kutin chaytapash riksichita ushan. Chayka ishkaypi paykuna wawagu kaymanta o mana kashpaka kulta kaymantaka kutin ima ruraypika shina allimanta rurajuy, shinapash llashaklla inversionta mutsun, ashalla mirarishpa katin, shinakunapash rikuchin, mashikuna. Sumak pachami kan, mashikuna, yupaychanchi, ashtawankari ña kikinkunamanpash riksichishpa katinajupanchi. Kaypipash ñukanchipa mashi Luz María Saransi killkamujupan. Ashtawankari nipanmi: "¿Qué significa soñar que dos señores mestizos van robando a mis dos hijas y yo gritaba muy fuerte a mi esposo y me despertó llorando?", nin, nachu. Imashi kan, mashikuna, kaypika ña paypa ushiguta shuwashka nin, nachu. Ashtawankari wakajushkani, wakinpimankari jatarikpika ña wikipash ña shutujun, nachu, ña llukshijun. Ña chaypipash imapish llaki kashpaka mishki mishki wakanayanri, ashaguta wakashpara munaylla yarin, nachu. Ari, mashigukuna, shinami kan, nachu. Ari, chaykunaka imashina nipanchi, wakinpika, nachu, shuk espíritu kan ninka. Maypipash tiyajushka kashpa, purijushka kashpa, yalishka kashpapash, shinakunapira ashata imapash espíritu shinchillakuna tiyak pushtukunata ima yalishka kajukpiman kayta ushan, nachu, mashigukuna. O wakinpika wayray tukushka ima wawakuna ima kanlla, nachu. Chashnakunapiman kayta ushan. Shinapash kachun ña rikchari mishashpaka na yapa kan kulluchin chayka, mashikuna. Ña. Ari, rikchari mishashpaka alli kan. Tal vez chaymanta ña rikcharishpa karianka, mana rikcharishpa chay wawa chinkashka o wawata imapash ashtawan imapash yalishkakunata rikushpa ima kajushpa ima kakpika llakirinman karka, nachu. Shinapash kachun chayka na yapa imapash ashata chay espiritukunawan waktari tupari o chay pushtukunata yalishkakunamantalla kay yuyaykunata kan. O mana kashpaka chaytapish nijurkani, nachu, mashigukuna, kunanpi muskukunaka chapun, rikushkawan chapun. Nachu, tutakaman rikushpa, novelakunata rikushpa, imashina wawakunata ima shuwakunata ima manllashpa ima rikushpa, muskuypipash shinallata muskun. Chayka rikushkamanta ñukanchi yuyaypi shinaman chapun, nachu. Chaypash kayta ushan, mashikuna. Sumak pachami kan, yupaychanchi ashtawankari chayta riksichishkamanta. Ari, kaypi ñukanchipa mashi Jairo Cabascangopash tapujupanmi: "Shuk jatun alkurukuta muskushkani", nijupan. Ari, yana alkurukuta, nachu, ashtawankari millay millay ña kay ukuman, wasi ukuman yaykujushka nin. Ari, yana jatun alkuruku, imata kanka kayka? Ari, mashigukuna, kaypika shinallata jatun alkuruku yaykujushpa, yana. Yanami ashata tullpupi rikunata charin, nachu. Yanaka millay fuerza kan. Na ali fuerzachu kan. Yurakmi ali fuerza kan, nachu. Shina kashpaka chay ima kashpapash chay millay fuerzami kimirishpa iman katijunka. Wakinpika ashapa aburririjuk tukujunka mashiguka. Imagumantapish aburririjunka. Pikiyajun. Ña wawawan kashpa, warmiwan kashpa, o kusawan kashpapish chaykuna, pero shinaka chay espíritu, imashina nisha, chay millay fuerzarami yalilla wasipi dominan ninchi, yapalla llapin. Shina kajuykunapi kan, nachu, mashigukuna. Ña, chaytaka imashinata anchuchirin, imashina ninchi, ña shuk shuk yachayta charin, nachu. Wakinkunaka ima agua bendita ima shitan, wakinkunaka kushnichin, wakinkunaka armayta ima arman, o mana kashpaka, shukta wasichin. Shukta wasichin. Crik mashikuna ima kashpaka oran. Ari. Ña imatapish ruran. Chaykuna mutsun, mashigukuna. Sumak pachami kan, mashikuna, tawka tawka mashikunami ña killkashpapash katinajupan, kaypipash ña riksichishpa katinajupanchi, shinapash pachakunami ñapash yalishpa katinajupan. Paktarishkakunaman ñukanchipash yanapashpa katipashun. Shina kashpaka ñukanchipa mashi Luis Quilumbango, ari, paygupash tapujupanmi: "Buenas tardes, mashi, ¿qué será soñar que tengo un carro?" Ari, kushilla karianka, nachu, shuk antawata charishkani nin, nachu. Ari, allipachu kanka, mana allipachu kanka? Manachu charipashkanka mashikuka? Shukta charishpaka allipacha yari, charishpapash. Shuk antawata, na shukta charishpaka. Ari, shuk antawata. Ari, mashikukuna, ari, antawaka, imashina, mutsuripi, o munaypi, yuyaypi ima charikpi, kaykunaka jipa punllakuna na charishpaka, jipa punllakuna paktarinakunamanta, ñamanta muskushpa kajun, munayta charin, mutsun, nachu. O mana kashpaka, kutin antawata charishpapash, shukta charishpa, muskushpa ima kashpaka, kay antawakukunaka imatapash rurankapash shuk herramienta de trabajo kaytaka kan, nachu, mashikukuna. Chayka, chay herramienta de trabajoka, shinapash tukuy ñukanchipilla tiyan. Aliman apakpi o na aliman apakpipash ñapasha imatapish paktarinata rikuchijun, nachu. Chayka ña yuyaypipacha kana tukun. Wakinpika nalimanpish paktachirinkalla o alitapish paktachirinkalla, shinaka ali yuyaywan rurakpika, ari, chayka paktachinkapapish yanapanka. Mana ali yuyaywan yankata imapish kachun ima rurakukpika, ñapash llakimanpish chaytapish usharin, nachu, mashikukuna. Chayka shuk herramienta de trabajollami kan. Shinapachami kan, yupaychanchi tapushkamanta. Antawapi rijushpa muskushpami nali kan. Nali kan, ari. Tawankarin nali pachami kan. Mashikuna, kaypipash ñukanchipa mashi Iván Cachimuel killkamushpa katipan, que soñar estando estudiando, nin, nachu. ¿Qué significa estar estudiando? ¿Qué significa soñar? Imata kan kayka, ña yachajujushpa, nachu? Imatapash yachajushpa, yachajushpa katijushpa, ari, mushuk muskuykunata tapushpa katinajupan, nachu? Ari. Sumak pachami kan. Ari, kay estudiajuyka ñukanchi ña kawsaypi rikunata charin, nachu, mashikuna. Mayjanpash mashikukuna mana estudiashka kashpa, ña ruraypilla yachajushpa, imashina ninchi, practicapi, nachu, nipanchi, churashpa, yachajushpa kajushpaka, ari, chay shuk, imashinami ninchiman, mishu shimipika shuk resultado rikurijukpi. Ari, ruray paktarishka, chay ima kashpapish aliman, ña shuk paypa kawsaypika, imashina nisha, chayka ña paktarijun, sirvijun, rurarijun, y shukkunamanpash chayta yachachijuy cuenta kakpi kan, mashikukuna. O sea, paypa chakita katichijushpa kakpi, payka como que estudiajuk shina ñawpaman ñawpachijun yari, nachu. Chaymanta chayta muskuyta ushan, mashiku. Sumak pachami kan, mashikuna, yupaychapanchi, ña pachakunapi rikushpapash 2 pacha chishi, 37 uchilla pachakunawan ña charishpa katinajupanchi. Marcamos 2 de la tarde con 37 minutos. Mashikuna, ñukanchiwan pakta kashkamanta ashtawankarin yupaychanchi, nachu, kikinkuna shina lunes awaki punllakunapi paktalla katishpa, yachajushpa, tapurishpa kanajushkakunamanta. Kutinpash ña shamuy junkaypi kutin tuparishun, nachu, kay muskuykunamanta rimankapaka. Kaya punllaka ña kutin imatata rimarikrinchi, mashi Carmelita? Unanchakunamanta rimarishpa kanajushun kaya punllaka, nachu, signos y señales. Shinaka convidarishka kapankichi kaya punlla paktalla katinajunkapa. Yupaychanchi mashikuna, shinaka ña kutin ñukanchipash takikunata churashpa, napaykunata kachashpapash katikripanchi, paktalla paktalla ama ripankichi nishpami convidapanchi.